Amare no gorí. Ki goittó amare? Muhabbot gorí. Gorí. Bukar gorí. Appa diye. Dudda diye. To dinna sede to kissú no gore, sajjate duk no hotá har. Aijja na, o dinna sede hotá hoire mone tuli ya goittó mone hoddír. Ya goittó to dor no lage? Kela kela lage. Honikka dekíre gela? Honikka no dekíre zaga asé. Horin. Asé, bare hóic asé. Hóic or mazé to maincór gór to dehá zai. Hóic or kunot gele. Kunot to dehá zai. Sal táke. Sal asé? Sal asé. Sal? Sal. Ore, sal to ekta gór mazé tar gór to hon kene le to. Sal ke dhar no. No, hon ekta gór to Neelilé mottor. Neelilé dorza nai. Dorza sára sari guli to bang goijjé. Há? Tóile guli goijjé ni? Ere, dabbar lebar asé, fare gori di. Tui fare gori di? Fare gori. Kengori? Gori di bole. Ere, tengi, fare gori di. Te toron kono manus? Telefon mari. Te? Hotá hoó de no ni, e deri. Ó, hoto din bade bade mottor tele marte? Ekbar din marle, ekbar din marle. Hom gom lage. Accha. Ó, hadi ke dua. Cúndor cúndor hotá hoó zaibo. Beci gom lage. Ar tikka tikka ale. Dóra zaibo. Aró beci gom lage. Tóile gom goillám to, tóile ore ki goribi? Añí to cíki laitam re. Ore to zamadar to, tóile cíkat goillé ki goribi? Añí to harare kengori, kengori ki goribi? Kengori to. Ki tóile goillé to apna niki? Mone to no goribo deri, cíkat to goribo deri. Cíkat to goillé to bab zaran de. Kirim asé, kirim di mo. To harare to goraile bála. Kirim mo. To harare to aró goraile bála. Gorí rakó, mane aró harata gorai. Te dengro horen de gora de manca no gore. Gora de tara tu cíkki diri furi niyere. Hon hoy tore. Manca kalas bóut manúic. Ere de muhabbot gore de. Muhabbot gore de gora de, fasa de, fala de. Endilla manca. Endilla horaf horaf manca gore. Alhamdulillah. Te horaf? Tare te fai. Te horaf? Ó. Á, te horaf hoito no lage. Ar deke ale? Ar horaf, ar horafi? Deki bolo suka de taba onda zabi. Ar tóile Allah horaf din tóile to dehá no se mate. Ar dehá no lage. Há, horaf óile muhabbot gore no hore. Muhabbot golle. Muhabbot in bála jinis. Muhabbot golle. Dóribo. Ente dóribo, ente dóribo. Subo. Fala dibo. Endilla gom lage de. Tuáñr hobo din golle ki? Keri. Eri tu har, ato nure hono. Eri tu har, har lalo dili. No, eri tu gotte mone hoó de cíkki diri. Toóile hone cíkaiyum? Añí cíkaiyum. Morot fán fán za? Za fán fán za. Za fán za ki mori za? Itara, ojji din aró hoibi. Tui madrasat zas? Zai. Hon namot? Islamiyat zai. Islamiyat? Sana kaman bole? Sanawiya mori. Sanawiya? Tóile, rasta zat maze tóile, hon ekkan zaga mane ar no lese na tar, no, tar dekí hon. Zaga asé de nani? No, no. Hore Islamiyar maze zaga asé ibá? Ta tar kengori sini? Ta imma sini diri sara diri asé de nani? Maze ira halal gor asé. Halal gor maze kengori de? E háli sugga asé. Ar dese ni? Nai. Kiyólla ere háli gele re kere to háli? Manúic kere no debi. Kiyólla? Sodagiri baba. Sodagiri baba. E, tui to horaf hotá hoile gom hotá no niki? Tui hotá gom lagi diri. Háli ere bili lagi. Cóle na, hoói, ita cóle no re. Kiyólla hotá gom lage, hotá gom lage, iyá dókani. Amar to añttu dari asé. Ó to dari, tóile ó bútore ita asé, zane ni asé de. Ita asé diri. Ita loi eri muhabbot. Ita loi eri muhabbot. Ita loi muhabbot gorot de. Ita loi no goros. Dile ma muhabbot kire. Dile ma muhabbot kire. Kile. Muk loi dari loi no. Dai. Dillai, nisolai. Muhabbot kollam turi tara bazar dónani. Tuma muhabbot tara loi di. Tara etta. Ken etta? Dilot muhabbot im loile. Tara etta halla garas. Etta kengor mujasti, maturi. Uda balish bigol din. Balish bigol din? Tor dai hán kiyá no táke? Hán no táke, ma hán loi. Tor bonain, báiyain? Táke, tará táke, engel bukol, bukol no fare, zilla mata giri. No, to tará no deké, balish bigol din. E, not no fa, ende neri mitari. Tor cóño asé, tor dóro asé. Ai, cóño asé, ekdom no asé. Ei dugun. Tumi dada hoddé buzó? No, tumi hoddé. Na, na, beci na,